Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, студияын Анастасия Михайлова. Кыдзи пыр, ті верманныд гижны миянлы, юавны талун миян гӧсьтъяслысь да ӧтвылысь, конечно же, сьывны. Талун миян студияын Вениамин Чисталёв нима культура колледжын велӧдчысьяс Яков Шебырев да Семён Габов. Бур лун, зонъяс. Бур лун. Нимкодь тіянӧс аддзыны. Семён миян мӧдӧдысь нин, та вӧсна кык пӧв ме рад, мый пыр эм кутшӧм репертуарӧн, ӧти-кӧ, локны культура колледжлы, мӧд-кӧ, эм мый висьтавны. Зонъяс, талун ме тӧда, мый ті энӧ ӧтнаныд локтӧй, локтінныд асланыд нывъяскӧд, и буретш наясӧс медводз, наверно, и кывзам. «Войвывса лэбач» сьылан котыр миян студияын тшӧтш. Вочаалам нывъясӧс. Медводдза сьыланкыв. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Пырана, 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 урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Шонді яне ёзнін, шонді видне кӧнді кымӧрӧм. Миле яне ёзнін волӧм, видне сылӧм мӧд нинӧм. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Пӧ руб гӧра, пӧ руб гӧра, ох и лысянь тыдалӧ. Экая нӧ менам сьӧлӧм, пӧ рубса тэ радитӧ. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Урлина на канана, урлина на канана, урлина на, урлина на канана. Аттьӧ, нывъяс. Сьыланкывсянь заводитім эфир. Унджык сьыланкывйыс «Войвывса лэбачлӧн», тайӧ фольклорнӧй буретш сьыланкывъяс. Неуна, зонъяс, висьтыштӧй котыр йылысь, да, кор чужис тайӧ котырыс. Тӧда, мый быд велӧдчысь колледжын, да, пырӧдчӧ тайӧ котырас тшӧтш, неуна висьтыштӧй та йылысь. Ачыс котырыс чужис 2017-ӧд воын. Но оз дзик, наверно, быд велӧдчысь сэтчӧ пыр, а именно миян велӧдчысьяс этнохудожественнӧй направлениеысь. Ми сэн вот фольклорнӧй торъяс сьылам, йӧктам, инструментъяс вылын колӧкӧ ворсам. Вот мый асьным экспедицияясӧ ветлӧдлам. Мукӧд дыр. Буретш студентъяс асьныс ветлӧдлӧны экспедицияясӧ. Кутшӧм могӧн? Ну, медым чукӧртны кутшӧмкӧ материал, сійӧ материалсӧ чукӧртны, вӧчны зэв ёна и петкӧдлыны йӧзлы театрализованнӧй представлениеӧн. То есть мунанныд кутшӧмкӧ ичӧтик сиктӧ, бабусьяс дорӧ, да, кодъяс вот важысянь сьылісны, йӧктісны, и сійӧ материалъяссӧ ті чукӧртанныд, босьтанныд асланыд репертуаръясӧ. Ме тадзи гӧгӧрвои. Но если кӧ прям сэтшӧм мощнӧй кажитчӧ, то босьтам репертуарӧ. А сідзи тӧда, мый весиг выпускнӧй квалификационнӧй уджъяс тайӧ экспедицияяс подув вылын ті вӧчанныд. Да. Кытчӧ удачилісны ветлыны? Ветлім колян во Чорныш сиктӧ, чорнышскӧй чипсянистъяс вылӧ видзӧдны. Выль материал видзӧдлім, видзӧдлім, кыдзи вӧчӧны асьныс найӧ чипсянъяссӧ, кыдзи наяслӧн сьылӧм-йӧктӧмыс мунӧ. Вот таво миян выйым предмет, хореография шусьӧ. И вот сэтӧн ми велӧдам вот сэтшӧм чорнышскӧй кадръяссӧ, именно фольклорнӧй вариантсӧ чорнышскӧй чипсянистъяслысь. Но быдӧн, ме тӧда, вот Семён кӧ миян мӧд курс вылын, да, мӧдӧд во велӧдчӧ колледжын, Яков дырджык нин велӧдчӧ, коймӧд курс вылын, да. Тэ, Яков, кытчӧ ветлін, кутшӧм фольклорнӧй экспедицияяс, ещё удайтчис материалсӧ чукӧртны? Ме ветлі Помӧсдін сиктӧ Центр народного творчества повышения квалификациякӧд, менам сэтӧн уджалӧ мастерным, миян мастер курслӧн, и сійӧ корліс менӧ сэтчӧ чукӧртны материал. Материалсӧ чукӧртім, и ме сы кузя кӧсъя пуктыны нёльӧд курсын свадьба, коми свадьба. Именно локальнӧй традиция Помӧсдін сиктыслӧн. А мыйӧн интереснӧ сійӧ? Но сэні кыдзи обрядыс порядокыс мунӧ, сэсся песняясыс жӧ аспӧлӧсӧсь. Ну, и сэні танец эм, шен, коді пырӧ миян нематериальное культурное наследие. Бура тшӧтш, вот тайӧ ӧтикӧн, да, тайӧ фольклорнӧй экспедицияяс тіянӧс кыдзи специалистъясӧс быттьӧкӧ сӧвмӧдӧ тшӧтш, сы вӧсна мый ті видзӧданныд, кыдзи тайӧ ставыс вӧлі, и аслыныдлы босьтанныд кутшӧмкӧ сэтшӧм база, медым нёльӧд курс вылын, тӧда мый, пуктанныд целӧй концертъяс сяма, да? Да, театрализованное представление. И кытӧн и ставныд асьныд жӧ и сьыланныд, и йӧктанныд, и кутшӧмкӧ, гашкӧ, и ворсӧмъяс петкӧдланныд. Да. Ну, позьӧ босьтны ещё не только миян ансамбльысь, а мӧдъясысь, например. Мӧд, сійӧс жӧ миян коми театрысь позьӧ, Центр коми культураысь позьӧ корны ансамбль. То есть отсӧг вылӧ быттьӧкӧ, да? Мед тэныд отсаласны и тайӧ став мичсӧ, гажсӧ пуктыны сцена вылын уже, абу олӧмын кыдзи, да, а медым йӧзыс тшӧтш видзӧдлісны и тоже любуйтчисны тайӧ став уджнас. Нывъяс, кутшӧм сьыланкыв водзӧ сьылам? «Ме гуляйті лун да вой». Давайте. Ме гуляй, ті лунда вой, ме гуляй, ті лунда вой, гортӧ локтӧ яр югыд, гортӧ локтӧ яр югыд, гортӧ локтӧ яр югыд, мамлӧн пачыс ваймӧма, мамлӧн пачыс ваймӧма, мамлӧн пачыс ваймӧма, пӧсь пирӧгыс петӧма, пӧсь пирӧгыс петӧма, пӧсь пирӧгыс петӧма, самӧварыс пузьӧма, самӧварыс пузьӧма, самӧварыс пузьӧма, батьӧ локтӧ удж вылысь, батьӧ локтӧ удж вылысь, батьӧ локтӧ удж вылысь, чойӧ локтӧ вой пукысь, чойӧ локтӧ вой пукысь, чойӧ локтӧ вой пукысь, вокӧ локтӧ ворсанысь. Ме гуляй, ті лунда вой, ме гуляй, ті лунда вой, гортӧ локтӧ яр югыд. Нывъяс, тӧда мый, ті нёльӧд курс вылынӧсь нин, сёрнитны кӧ вообще фольклор йылысь. Мыйӧн шемӧсмӧдӧ фольклорыс, мыйӧн кыскӧ ас дорас? Ну, фольклорыс ас дінас кыскӧ вообще тӧдмалны, мыйӧн олісны не мам-батьяс, а баб-дедъяс. Кыдзи вообще важӧн ставыс формируйтчис, кутшӧмкӧ фольклор, мыйӧн сійӧ пырӧдчӧ ӧнія олӧмын, кыдзи сійӧ серӧн ставыс кыдзкӧ локтӧма. Мыйӧн ми олам, кутшӧм язык вылын сёрнитам. Вот тайӧ, наверно. Эльвира, ачыд, тӧда, тшӧтш сэтшӧм семьяысь, кытӧн он ӧтнад тэ сьыв. Кыдзи тадз артмӧ, мый окота сьывны сцена вылын, и сценаыс кыскӧ, и тайӧ фольклорыс тэнад быттьӧкӧ вирын лоӧ? Ну, ме ичӧтсянь сьыла, йӧкта сцена вылын, менӧ ичӧтсянь кыдзкӧ мам-бать пыртӧдчисны сьывны, йӧктыны, пыр жӧ школаын кутшӧмкӧ сценка вылын либӧ кутшӧмкӧ конкурсъяс вылӧ мӧдӧдлісны. Менам вок ичӧтсянь сьыла, йӧкта тоже сійӧ, меным ичӧтсянь сійӧ ставсӧ кыла, ачым кыдзкӧ сьыва, йӧкта, и вот кыдзкӧ пырӧдчимӧ тшӧтш культура, позьӧ шуны, семейнӧй удж. Да, нывъяс, тіян дорӧ бара на матыстчам сьывны чуть бӧрынджык, а зонъяслысь кӧсъя юавны. Висьталӧй, мый ті чукӧртанныд фольклорсӧ. Вот кыдзи ті ӧні, да, водзын кӧ вӧлі ставсӧ, гашкӧ, гижалӧны лист вылӧ да мый да, ӧні кыдзи фольклор чукӧртӧмыс мунӧ? Но чукӧртӧны видеокамераясӧн, оз ӧти видеокамера, но шӧрас пуктӧны ӧти видеокамера и снимайтӧны ещӧ некымын телефонъясӧн. Медым точно записьыс кодлӧнкӧ кольӧ. Сідзжӧ аудиокнижкаяс вылӧ записывайтӧны, сійӧ ставсӧ ещӧ оформляйтӧны правильно и сюйӧны архивӧ. Тайӧ вот тайӧ экспедициясысь уджъясыс тіян колледжын став кутшӧмкӧ кудйын, да, ӧтилаын ставыс видзӧны, или тайӧ быдӧн, мый чукӧртіс, ачыс мый петкӧдлас и всё, или кутшӧмкӧ выйым картотека мукӧдлы локны и, например, видзӧдлыны, кыдзи вот студентъяс ветлісны Помӧсдінӧ и мый сэтысь вайисны. Но ме мый материалсӧ чукӧрті, ме ставсӧ чукӧрті ӧти ыджыд папка пиӧ и сеті колледжӧ. То есть колледжын сійӧ колис всё-таки, да, став материалъясыс. Ме тӧда, ӧні, да, ті, колӧ висьтавны, и инструмент вылын ворсанныд, йӧзкостса инструментъяс вылын, и сьыланныд, и ворсанныд, йӧктанныд. Тӧда, мый ӧні колледжын заводитісны асьныс студентъясыс вӧчавны и йӧзкостса инструментъяссӧ. Кыдз тайӧ уджыс мунӧ? Но, миян вообще история, кыдз сійӧ даже позьӧ шуны, кружок. Ми неважӧн, вообще ставсянь артмӧ. Миян дорӧ волӧ мастер Забоев Александр Пантелеймонович, ыджыд мастер Республика Комиын. Ми вот сійӧн вӧчалам быдсяма пӧлӧс инструментъяссӧ, но ӧні заводитім быттьӧ дзоляджыксянь. Шумовӧй инструментъяс, духовӧйяс, быттьӧ вот вӧчалам пӧлянъяс, чипсанъяс, ӧні вот вӧчим шуршар, сэтшӧм кокньыдінник сюмӧдысь, и вӧчим ещӧ буксан, артмӧ. Сэтчӧ вот. Тоже кокньыдінник сэтшӧм инструмент. Ӧні надзӧникӧн вуджам сьӧкыдджыкъяс вылӧ. Вот вӧчам быттьӧ бадьпу пӧлян и флейтаяс дзоляникъяс вӧчалам. А вот тайӧ уджыс мыйӧн сьӧкыд студентъяслы, да? Ӧтик ворсны, да, сетісны инструмент и тэ ворсан, а мӧд кӧ тайӧ колӧ вӧчны на, вот мый сьӧкыдлуныс? Вот тайӧ сэтшӧм, ме тӧда, мый ичӧтсянь Геннадий Попов дорын сюмӧдысь вӧчасьлін нин, тэн сідзкӧ абу ёна сьӧкыд, или сьӧкыд жӧ тайӧ инструментъяссӧ вӧчны? Сэтӧн жӧ колӧ ведь, медым нотаяс, тайӧ сюмӧдыс, да, нотаяс серти на ворсіс. Сідзи, сідзи. Вот мый дзолясянь вӧчалан инструментъяссӧ, сійӧ быттьӧ кокньыдджык сійӧн, мый тэ вӧчавлін. Киыд быттьӧ тӧдӧ. А вот мый уже нотаяс, кыдз тэ шуин, сійӧ уже быттьӧ сьӧкыдджык нин. Сы вӧсна мый музыкальнӧй грамота колӧ тӧдны. И сэн определённӧй схемаяс выймӧсь, формулаяс, код серти тэ сійӧ нотаяссӧ вычисляйтан. Быттьӧ чертитан правильнӧя, и уже вот сы серти пукталан. Сэсся получается, бадьпу пӧляныс вот тадзи вӧчны, сэсся кытчӧ рузьсӧ вӧчны, сійӧ колӧ вычисляйтны на, да? Да, да. Сійӧ зэв сьӧкыд, методика серти на тэ сідзкӧ уджалан нин. А вот тэ шуин, кружок тайӧ, тайӧ абу быть тогда ставныслы? Окотитысьяс или всё-таки ставныс ветлӧдлӧны, став студентыс? Или нывъяс весиг? Ставныс, наверное. Окотапырысь, кодлы ёнджыка окота, найӧс вермӧны ветлӧдлыны, кыдз шуны сійӧ. Но кодлы окота, ме чайта, мый кодлы окота, найӧс ветлӧдлӧны. А эм мыйкӧ сэтшӧм туйвизь, мый коркӧ и сійӧ и «Брунган» ворсӧ, и сигудӧкъяс кутанныд, гашкӧ, вӧчны, эм татшӧм мӧвпъяс? Гашкӧ, и воам коркӧ сэтчӧдз. Вӧляникӧн, да, ставыс артмас. Тӧда, мый асланыд мыйкӧясӧ тшӧтш пыртанныд и сьыланкывъяс, и инструментъясӧн ворсӧм, коймӧд сьыланкыв, нывъяс, инструментъяс отсӧгӧн нин. Козёвыс лук пошесэ передема. Чегарика чо, чо, чо да чегари, да муки кемари, да кемари, шена мине баек гевери, да гевери. Козёвыс луки ерас пырема, козёвыс луки ерас пырема. Чегарика чо, чо, чо да чегари, да муки кемари, да кемари, шена мине баек гевери. Козё Градсэ бужедэма, козёлыс луки градсэ бужедэма. Чегарика чок, чочу да чегари, да муки кемари, да кемари, шена мине баэд гевери. Козёлсэ базар вылэ петкедэма, козёлсэ базар вылэ петкедэма. Козёлсэ гребень пич возалэма. Чегарика чочо чудо чегари, да муки кемари, да кемари, шена мине баэд гевери. Чегарика чочо чудо чегари, да муки кемари, да кемари, шена мине баэд гевери. Да, тіянкӧд, телевизор видзӧдысьяс, коставлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд, юасьӧй, талун миян гӧсьтъяс культура колледжын велӧдчысьяс. Аддзысям. «Ми тані сьылам» уджтас бара на веськыд эфирын, талун миян студияын культура колледжын велӧдчысьяс. Зонъяс, юалӧмыс, наверно, татшӧм, да, зонъясӧс зэв шоча аддзан, культураӧ мый локтӧны, да, и буретш нин сиктса зонъяс. Яков, тэ кыдзи воин велӧдчыны культура колледж? Но дзоля дырсянь ме йӧкта, ӧти школаын менӧ лэптісны, мӧд школаын меным сетісны туй, но колледжын уже куті реализуйтчыны. Миян районын эм сэтшӧм фестиваль «Юные дарования». И быттьӧкӧ нӧ ме вӧлі йӧкта сольнӧя. Дерт, ыджыд коллективъясад, колӧкӧ, эм зонъясыд, но вот сольнӧясӧ этша мыйкерӧны, йӧктӧны. А ӧні видзӧдан да, быттьӧкӧ нӧ овшӧйся зонъясыс бырны кутісны. Шуӧны, не мужское дело. А тэ абу сӧглас? Абу. Эм ӧд сэтшӧм зонъясыд, коді прям вермӧны вылӧдз кайны. Но буретш, да, колӧ висьтооны, кытысь тэ. Ярашъю посёлокысь, да, Кулӧмдін районса. Да. И вот тайӧ йӧктӧмыс, тэ вӧлі йӧктан, а кутін сьывны? Ставӧ йӧктысьыс вермӧ сьывны и мӧдарӧ. Или татшӧм универсальный боец, так кыдзи рочӧн шуны. А ог тӧд, просто колледжын сьывнысӧ эг видлы, гашкӧ, эськӧ бы колӧкӧ. Кытӧнкӧ бы и артмис, мый сюрӧ, кутшӧмкӧ конкурсъясын колӧкӧ участвуйтны, а сьывнысӧ только тані куті видлыны. А сэсся куш йӧктылі. Но тіян студентъяс, талун кӧ миян фольклорнӧй блок «Войвывса лэбач» миянлы сьыліс, да, фольклорнӧй сьыланкывъяс, то тіян студентъяс сідзжӧ пырӧдчӧны «Пелысь мольяс» котырӧ, то есть ті и тайӧ нывъясыс, кодъяс сцена вылын, ті жӧ и пырӧдчан «Пелысь мольяс» котырӧ. Буретш сэні нин репертуарыс неуна мӧдджык, да? Да. Сэтӧн и авторскӧй сьыланкывъяс ті босьтанныд, и кутшӧмкӧ роч сьыланкывъяс тшӧтш пыртанныд асланныд репертуарӧ. Вот «Пелысь мольяс» йылысь кӧ сёрнитыштны. Неуна висьтыштны, кодъяс сэтчӧ пырӧны, кутшӧм юкӧнъясысь «Пелысь мольяс» тіян артмӧ. Но «Пелысь мольясыслы» быттьӧкӧ нӧ колян во вӧлі 30 во, миян ой ыджыд концерт вӧлі. Сэтчӧ унджыкыс пырӧны быттьӧкӧ нӧ йӧктысьяс, но ми вокальнӧй группаас тоже пырам, эм весиг ӧттшӧтш номеръяс. Но абу только сэні авторскӧй кутшӧмкӧ постановка ли мый ли, эм жӧ и фольклорнӧй материал кузя вӧчӧма сценическӧй йӧктӧмъяс. Сэтшӧмъяс эмӧсь жӧ. И буретш бӧрйӧмыс, вот тайӧ сьыланкывъяссӧ бӧрйӧмыс, йӧктӧмъяссӧ пуктӧмыс, тайӧ ставсӧ уджалӧны тіянкӧд велӧдысьяс. Тайӧ он ті бӧрйӧй, мый кӧсъянныд, да, или тіянкӧд тшӧтш, тіянлысь юасьӧны, мый ті окота тіянлы сьывны, или шуӧны: так, талун кутам петкӧдлыны вот тайӧс. Но мукӧд дырйиыс кӧ кутшӧмкӧ кӧ лӧсьыд песня, сэтшӧм ён, колӧкӧ велӧдысьяс. Позьӧ вӧзйыны, да? Позьӧ вӧзйыны велӧдысьяслы. Да, ӧтик сьыланкыв авторскӧй, буретш нёльӧд курсын велӧдчысьяс миянлы козьналасны. Езэн, статья езэн, тэ сьӧлӧмсяньыд, почтысянь, Ен да буръез, пӧсь нянь да со, Енэж медлӧз лоӧ кӧть код, мунысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧнкавой, радейтысьлы юмов дой. Со тӧлысь ничкӧ шонді югӧн, и коми сиктын бара рытмы йӧлам тайӧ, чужан муас ӧд почтӧ весиг, любӧ ытмы йӧлам тайӧ, чужан муас ӧд почтӧ весиг, любӧ ытмы. Ен да буръез, пӧсь нянь да со, Енэж медлӧз лоӧ кӧть код, мунысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧнкавой, радейтысьлы юмов дой. Ен да буръез, пӧсь нянь да со, Енэж медлӧз лоӧ кӧть код, мунысьлы кокни туй, шойччысьлы кӧнкавой, радейтысьлы юмов дой. Аттьӧ, нывъяс. Зонъяс, ме кӧсъя тіянӧс шуны, Яков да Семён. Аддзамӧ сцена вылын только нывъяс. Зонъясыс тіян кындзи эмӧсь на? Эмӧсь. Тавосянь миян эськӧ мужскӧй ансамбль эм, торъя выступайтам. А сэтчӧдз воӧдзыс вӧліны. Кымынӧн ансамбляс выступайтанныд? Сизимӧн. Сизимӧн, зэв унаӧн на вӧлӧмкӧ. Таво мыйкӧ детинас вывті унаӧн оліс да, ми шуим, мый колӧ вӧчны ансамбль дзоляник. И кутшӧм репертуарӧн ёнджыкасӧ петкӧдчанныд? Миян быттьӧ вӧлі показ казачий. Вот ми югыд решитім босьтны первой казаченьыс. И первой петкӧдчам ёнджыка казачий показ. Миян вӧлі и казачий песняяс. Ӧні вот тавосянь быттьӧ уже лӧсьӧдім и уже неуна авторскӧй песняяс, и народнӧй. Уже абу казачий, более севернӧй песня. А вот тіянлысь юала. Дерт жӧ, выступайтігӧн, да, ті артистъяс нин, да, тадзи позьӧ шуны, сы вӧсна мый уна нин ыджыд и опытыд, и уна петкӧдчанныд, да, быд площадка вылын, и Москваӧдз нин весиг волінныд, да, петкӧдчыны ВДНХ вылӧ. Мый медшӧрыс артисталігӧн? Ну, кыдз ме шулі, главнӧй не вунӧдны текст. Сэсся эськӧ ставыс бур лоӧ. Главнӧй не повны. Мед ставыс бура прӧйдитас. Эн ёна асьтӧ накручивайт. Кывъяс вунӧдін кӧ, главнӧй импровизируйт, кыдз шуасны миян. Пӧръясян кӧ, то мед синмыд век вӧлі стӧч. А Яков, тэ мый шуан тайӧ кывъяс вылас? Ну, сідз жӧ, мед главнӧй не вунӧдны. Вот выль песнянад кӧ петан, дерт, тірӧдны заводитас. А мукӧд песняяснас унаӧн кӧ выступайтан, уже прям задорнӧй сэтшӧм сетан. Зрительыс мед ёна кажитчӧ. Миян телевизор видзӧдысьяс гижӧны, Кристина Шварлис гижӧ: «Бур лун, ыджыд чолӧм Яковлы Пожӧг сиктсянь». Вот. Зонъяс, тіянӧс колльӧдам сцена вылӧ, да, мед ӧтувъя номер дасьтыны. А телевизор видзӧдысьяслы ме шуа, мый талун миян дорын культура колледжын велӧдчысьяс, наяс гажӧдӧны миянӧс асланыс сьыланкывъясӧн, и буретш апрель 20-ӧд лунӧ лоӧ «Пелысь мольясӧн» концерт филармонияын, и унджык верманныд видзӧдны номеръяс сійӧ концерт вывсьыс. А ӧні сцена вылӧ. Да, ок и гажа талун миян колис эфирыс, волісны культура колледжын велӧдчысьяс, зонъяс бӧр татчӧ, гашкӧ, миян дорӧ воланныд на. Да, культура колледжын велӧдчысьяс буретш петкӧдлісны фольклорысь юкӧн, да и авторскӧй сьыланкывъяс тшӧтш юксисны миянкӧд, сы вӧсна мый культура колледжын велӧдчысьяс зэв унатор вермӧны босьтны. Неуна кӧсъя ещӧ вот тайӧ концерт йывсьыс тіянлысь юасьны. Кор, кытӧн, кытчӧ колӧ локнысӧ, мый кутанныд петкӧдлыны «Пелысь мольяскӧд»? Но миян лоӧ отчётный концерт 20 апреля Коми Республикаса филармония сцена вылын. Виччысям став зрительсӧ. Кымын часын? 6 час рытын. И петкӧдлыны кутанныд мый? Мый кежлӧ дасьтысьны миянлы? Петкӧдлыны кутам, наверное, репертуар «Пелысь мольяс». Вот мый ми таво вонас дасьтім. Ми ӧд эг просто сідз пукалӧй места вылын. Мый тайӧ вонас дасьтім, лӧсьӧдім, сьылім, йӧктім, сійӧ ставсӧ и петкӧд. Миянлы Владлен Туркин гижӧ: ставлы ыджыд привет. Видзӧдӧны тайӧ велӧдысь нин тіян, буракӧ, да? Да. Да. И медбӧръя, гашкӧ, мыйкӧяс, кытысь ещӧ тіянӧс позьӧ аддзывны, кутшӧм концертъяс вылын тайӧ матысса кадӧ, гашкӧ, Сыктывкарын, гашкӧ, и республика пасьтала, кытчӧ кӧсъянныд ветлыны? Гашкӧ, ещӧ ог и куж шунысӧ, сы мында выступайтам, мый вунӧдін ставсӧ. Да, ті мыйкӧ эфирӧдз висьталінныд, мый тайӧ 15 луннас тіян 18 выступление, да, и зэв уналаын, та вӧсна пуӧ тіян олӧмныд, культурнӧй олӧмыс Сыктывкарлӧн тшӧтш пуӧ, и тіян отсӧгӧн, дерт. Аттьӧ, зонъяс, аттьӧ, нывъяс, мый волінныд, гажӧдінныд татшӧм мича сьыланкывъясӧн. А телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала: талун миян вӧліны студияын, веськыд эфирын Вениамин Чисталёв нима культура колледжын велӧдчысьяс, сьылісны, йӧктісны и, дерт жӧ, гажӧдісны миянӧс. А ми тіянкӧд аддзысям мӧд средаын бара на «Ми тані сьылам» уджтасын. Став бурсӧ.